आख्या खातर अंजन ले लो, दांत दर्द का मंजन ले लो, आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले। आख्या खातर अंजन ले लो, दांत दर्द का मंजन ले लो, आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले। कुकरे और पड़बाल खत्म हो, एक सड़ाई डलवा लो। कुकरे और पड़बाल खत्म हो, एक सड़ाई डलवा लो। चाहे जन्म का अंधा हो, एक बार तो आजमा लो रे, एक बार तो आजमा लो। आंख में घालो ताऊ ताई, बुआ दादी, बाणो रे भाई, आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले। आख्या खातर अंजन ले लो, दांत दर्द का मंजन ले लो, आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले। सीसी एक डाल के देखो, ठीक करेगी बिनाई। सीसी एक डाल के देखो, ठीक करेगी बिनाई। गंदा गहरा पानी बहता, आंख दुखनी हो आई, आंख दुखनी हो आई। ब्याही घालो चाहे कवारी, सारी हो जा दूर बीमारी। आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले। आख्या खातर अंजन ले लो, दांत दर्द का मंजन ले लो। आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले। धुंधला दिखे तारे से टूटे, चाहे आंख में जाला हो। धुंधला दिखे तारे से टूटे, चाहे आंख में जाला हो। जन्म जन्म का फोला काटे, चाहे मोतिया काला हो रे, चाहे मोतिया काला हो। लाला जी बाबू जी आओ, चौधरी साहब जरूर घलाओ। आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले। आख्या खातर अंजन ले लो, दांत दर्द का मंजन ले लो। आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले रे, आगे बेचने आले, आगे बेचने आले, आगे बेचने आले। आंख का अंजन, दांत का मंजन, आंख का अंजन, दांत का मंजन, आंख का अंजन, दांत का मंजन, आंख का अंजन, दांत का मंजन। अरे, आंख का अंजन, दांत का मंजन, आंख का अंजन, दांत का मंजन के हो है? यो तो रेल का अंजन हो है। नहीं चौधरी साहब, जो रेल का लगता है उसको कहते हैं इंजन। अच्छा। ये आंखों में डालने का सुरमा यानी अंजन। थारा भी शहर आळा का कुछ नहीं बेरा, बा कुछ है नाम धर ले है जो कोई। अच्छा, न्यू बता, किस काम आवै है यो? चौधरी साहब, आंखों में धक्का, पड़वाल, रोहे, पानी का आना, बिनाई का कमजोर होना और यहाँ तक कि जन्म-जन्म का भी अंधा हो, एक सलाई डालो आंखों में, आदमी भागने दौड़ने लग जाता है। अरे नरी नरी दौड़ी, झूठ लाग रहा था कान। अरे, ये इतनी काम्मल चीज कित तै ले आए तुम? देखिए चौधरी साहब, एक बार मैं और मेरा जमूरा हिमालय पर्वत पर चढ़ गए। ओ, थारा भला हो जी। वहां पर एक बहुत भारी गुफा में हमने देखा, एक ऋषि बाबा मुनि तप कर रहे हैं। अच्छा। उसकी ये लंबी लंबी जटाएं। हाँ, दोनों सलवार सुखा रखी। ओ भाई, ये जटा माड़ी ही छोटी कर ले। और ये लंबी लंबी मूछें। भाई, मूछा नै भी थोड़ी काट कर छोटी कर। हाँ, माड़ी ही घटा इनै भी। और बड़े तपस्वी बाबा, ये लंबी लंबी जटाएं। ये चाल जाएंगी। डाढ़ी, हाँ, डाढ़ी चाल जाएगी, लत्ता वत्ता ना होता, अपना जाड्डे में ओढ़ण के भी काम आ जा। उन्होंने हमें एक नुस्खा दिया, जन-जन की भलाई के लिए आंखों की दवाई बनाई। बोले, "बेटा, ये ले जाओ और जन-जन की सेवा करो। और एक बात का ध्यान रखना, के? यदि इसकी कीमत से 1 रुपया भी ज्यादा लिया तो दोनों अंधे हो जाओगे।" अदा बे फेर रहिए होशियार भाई, देख कर रहिए। अच्छा, न्यू बता, के भा है इसका, के दाम है? देखिए चौधरी साहब। अरे तू न्यू बूझ ले ना, कै रुपये के किलो में जाए मेरे बूझी है, और किलो आ रही हो, शक्कर बाटे है। देखिए हकला साहब। हाँ, हकला मत कह दिए, इसा मारूंगा ओले हाथ का, बटेऊ कह। इसका नाम बटेऊ है भाई। देखिए बटेऊ साहब। हाँ। ये अगर आप हमारे हेड ऑफिस लखनऊ से मंगवाओगे तो इसकी कीमत पड़ेगी आपको 10 रुपए। अच्छा। यहाँ दवाई और कंपनी के प्रचार के लिए इसकी कीमत है 2 रुपए, 2 रुपए, 2 रुपए। अच्छा, 2 रुपये, 2 रुपये, 2 रुपये, इसका मतलब 6 रुपये। नहीं चौधरी साहब। और? 2 रुपए और 2 रुपए। अरे, सीधी बात है, मेरे यार, 4 रुपये। नहीं। और? 4 रुपए नहीं। और? आप समझे नहीं चौधरी साहब, इसकी कीमत है सिर्फ 2 रुपए। अरै, न्यू कहो ना मुंह नै फोड़ कै। अच्छा, तो एक काम कर भाई। हाँ चौधरी साहब। एक शीशी मन्नै अर एक इस बटेऊ नै, ये पकड़ 4 रुपये अर दो शीशी दे दे। अरे ओ बैरी, एक शीशी मेरी भाभी खातर तो ले ले। अरे, एक सलाई इस में तै घाल दूंगा उसके भी। लेकिन आपको यहाँ टेस्ट के लिए मैं फ्री डाल दूंगा। देख भाई, फ्री वरी की तो बात या है, तू हमनै दे दे, हम अपणे आप पे घाल लेंगे। नहीं चौधरी साहब, आप आजमा कर देखिए एक बार, ये शीशी लीजिए। अरे या सलाई है अक सतीर ले रह्या है मेरे बटे। चौधरी साहब। हाँ। ये हमारी कंपनी ने अलग-अलग लोगों के साइज की अलग-अलग सलाई बनाई है। अच्छा। लोग भी न्यारे न्यारे साइज के हैं। हाँ चौधरी साहब। क्यूकर भाई? शहर वालों के लिए हम पतली सलाई का प्रयोग करते हैं और गांव वालों के लिए मोटी सलाई का प्रयोग करते हैं। अच्छा, तो देख ले, म्हारी गेल्या हाड़ै भी धोखा कर रह्या यू। हाँ भाई, हाँ, गाम आळे थारे फूफा लागै हैं। नहीं चौधरी साहब, शहर वालों की पतली आंखें होती हैं। अच्छा। और गांव वालों की मोटी मोटी बैल जैसी आंखें होती हैं। मोटी है तै इनमें फाळी गो दो, देख मेरे बटे कितनी दुए शीर्षा बढ़ नहीं चौधरी साहब। हाँ। थोड़ी सी डलवा कर देखिए। अरे, अरे, थम जा, थम जा, मैं तो अपणे आप पे घाल लूं। अरे फूट गी रे। नहीं चौधरी साहब, फूट गई नहीं, आपकी आंखों में मुझे कुकरे दिखते हैं। ओ, कुकड़े कितने ना, कुतड़े बड़ रहे मेरे यार, थम जा, दूसरी नै और घाल लेण दे। अच्छा रे, फूट गी रे दोनों रे। चौधरी साहब, आया मजा? अरे मजा आ गया, उधर सीळक सी होगी। अरे भाई, के कुछ पाणी आ गया आंख्यां मैं? अरे पाणी तै ले बताऊं, जब घर तै चाल्या ना, तेरी मौसी बीमार थी, वा याद आ गी मेरै थोड़ी ही, और कोई बात ना है। तू भी घलवा ले। बहुत अच्छी दवाई है बटेऊ जी, आप भी डलवाइए। ले तै भाई, मेरे भी ठोक दे। आंख खोलो जरा। ले, ले। अरे, फोड़ दी, दवाई ले रह्या है, मेरे यार, लाल मिर्च ले रह्या है। नहीं, आपकी आंखों में पड़वाल हैं। ये फेर तेरी न बाला ना और पाड़ दे भाई। अरे, दूसरी मोर सूड़ दे इसके। हाँ, लीजिए चौधरी साहब, आंख खोलो, खोलो। ओ, हाँ। कट गया रोग। ले भाई। अरे शेरा। हाँ, के है? अरे तेरी आँखों में पानी क्यों आया भाई? भाई, मेरी आंख में न्यू आया हुआ, जो तू नहीं कह रहा था, वह मेरी मौसी बीमार बताओ था। हाँ। वा भाई मर ली। अच्छा, तने तो कती ए तेरामी कर दी उसकी। मगा कट्टर दे रांड। रहा है। अच्छा चौधरी साहब, मेरा काम पूरा हुआ और जमूरे, हमारा काम पूरा हुआ, चल भागते हैं। अरे, अरे सोने, ओ, पानी लाइए रे एक लोटा, ओ दवाई आले। अरे कित गया तू? अरे कित गया? अरे, अरे, ओ, हाँ। गया के भाई, मन्ने दीसा दीखे, गोल हो लिया। रे ओ गोल के बच्चे, मैं तेरा भी साथ धड़ाक मारूंगा। मैं नहीं मारूंगा। अरे तेरे भी साथ धड़ाड़ा हो रहा हूँ, अरे, खुमड़े में। अरे, अरे भाई। अरे, अरे, पकड़ ले, तुम पकड़, करड़ा पकड़। तुम आपस में लड़ रहे हो चौधरी साहब। अरे, मेरी बात सुनो, बात सुनो। अरे, आपस में क्या, हमने दिखता है कोना। अरे, दिखता कोना, थोड़ी थोड़ी आंखें खोलो, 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 आंखें खोलो। अरे, हम तो खोल लेंगे, जब पूरी ये खोल लेंगे, ये मारी, बड़ी मारी। खोल ना ले, खोल। क्यूंकर कती पड़ गया। थोड़ा और खोलो, और खोलो। बंद कर गया मेरा बंदा। और खोलो, और खोलो। ले, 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 हाँ। लग गया दवाई दिखने। अरे, तू कुण है? अरे, टैची कित सै? अरे, टैची। हैं? अरे, क्या बात हुई? कोई आपकी अटैची उठा ले? हमारी टैची उठा ले गया कोई। कोई आपकी अटैची उठा ले गया? हाँ, अरे, टैची उठा ले गया। जूती भी उठा ले गया। देखिए, आप ऐसा करिए, मेरे साथ थाने में चलिए। अरे, थाने में मरवाओगा तू हमने उड़ै। क्यों, थाने में जाने से घबराते हैं आप? हाँ, और घबराते क्यों ना? तेरा हाथ तो थाने में तो जानते हैं, मोर बनाओगे। नहीं, नहीं, चौधरी साहब, थाने वाले, पुलिस वाले तो आप लोगों के सेवक होते हैं। अच्छा। हाँ। फिर तो चालो भाई। नहीं बाबा, बात सुनी भाई। चोर, ठग, डाकुओं को पकड़ने के लिए होते हैं। मैं आपकी अटैची कोशिश करूंगा, दिवाऊं। चल, जरूर। दिवा, आओ, चल, आओ, चल। आओ, जल्दी आओ। चलो, चलो। अरे ओ भाई, ओ जाण आले। हाँ, हाँ भाई। न्यू बता, रामगढ़ यो ए है? हाँ, आमगढ़ यो ए है। अच्छा, न्यू बता, हाँ। उनका कटोरदान हर का घर कित सी है? कटोरदान, हाँ। हाँ। ओ तो मैं बता दूंगा। बता फिर। यू आमने है। हाँ। आणे तै ओले हाथ ने उड़ लिए। अच्छा। और थोड़ा हाँ आगे आलेगा, हाँ। एक ईम आ पेड़ आओगा। नीम का? हाँ। अच्छा। और फिर सोले हाथ ने उड़ लिए। अच्छा। फिर आगे आलेगा, एक बिजली का अम्बा आओगा। अच्छा। हाँ, हाँ, बिजली का पकड़ा हुआ है। अरे, तू सुन रहा? अरे, अम्बे धोरे ते फिर ओले हाथ ने उड़ लिए। अच्छा, फिर ओले ने मुड़ूं। हाँ। हाँ। और फिर आओगी एक पाड़। और उड़े ते फिर सोले हाथ ने मुड़ लिए। अच्छा। और फिर हूदा आला आइए, वो कटोरदान और आ कमरा है। ए, हे, हे, एक बात सै भाई। के? मेरे बेटा का हवाका खराब है। ना, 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 आदमी सही है, हमारी समझण में गलती है। भाई, न्यू बता, समझ में नहीं आई, एक बार फेर बता। ऐण चोद। ए, गाली दे। या क्यूंकर अमज में आ गई। अच्छा, ठीक सै रिश्तेदार, समझ गया हम भाई।